ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངའི་བི་ཌིའོ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་གཟིགས་ས་མཛད། ཏེ་ནེ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད། ཤེར་མཛད། ཏེ་ནེ་ནམ་ཟླ་སྟོན་ནེ་སྟོན་ཟླ་ལེབ། ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཡང་སོ་སོ་ཞིག་ཅི་ཅོས་པིན་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ད་རྐང་པ་པེ་རག་དག་ས་སྐོར་རེ་ཡོངས་པིན། འི་ཀ་ན་འི་ཁྱི་ཕྲུག་པོ་ཡ་གཟིགས་ས་མཛད། འི་ཁྱི་ཕྲུག་པོ་ཤི་སོག་ཡ་ལེ། ད་ཁྱི་ཕྲུག་ཤི་ན་ཅི་སོང་ཟེར་ན་པ་མི་ཁ་ཅིག་གི་ན་ཁྱི་ཡ་ནག་ཤ་རྒྱབ་སྟེ་ཁྱི་ཡ་བི་ཌིའོ་ཅོས་ཏེ་ཤི་ནོག་ཟེར་ན་མ་ལབ་པོ་མདང་ནེ་ཕར་ན་འི་ཁྱི་ཨ་མ་ཁུར་རེ་རུལ་དུག་ཡ་ལེ། མདང་ཁ་ཚང་སྔོན་མ་ཞག་པོ་ཨ་ལྕང་མའི་སེབ་ཤིག་ག་ཡང་བོ་རེག་ཏིང་སེ་དུག་ཡང་ཆུ་ཞིག་སུས་ཏིང་སྤིན་ནང་། ཏེ་བོ་རེག་ག་འི་ཁྱི་ཕྲུག་པོ་ཁུར་རེ་རུལ་དུག་ཡ་ལེ། འི་ཁྱི་ཕྲུག་པོ་ང་ཕང་ཁྱེན་ས་མ་ན་ཁྱོང་མ་ཡན་ཡ་ལེ། ཏེ་སོང་པ་ས་ན་ཁོའི་ཁྱི་ཕྲུག་ཤི་སེ་ནོག། ད་ཤི་པ་ས་ན་ཁོ་ཤི་ཆ་པ་མ་ཤེས་པ་ན་ཤེས་སེ་ནང་ད་ཅི་ནང་ཁོ་ཏེ་སྔ་གོ་ལ་ཏང་སེ་ཁུར་རེ་རུལ་དུག། ཞག་མ་དེ་རིང་ན་ཞག་མ་སུམ་པ་ཡིན་ཡ་ལེ། ད་ཁོ་ཕང་པ་ཁྱེར་པ་མ་ན་མ་ཡན་ཡ་ལེ། མདང་བོ་རེག་ཏེ་ཨ་ལྕང་མའི་ཁྲོད་ལ་དུག། དེ་རིང་འི་ཀ་ཁྱོངས་དུག་ཡ་ལེ། འི་ཀ་ཉིད་དང་དུག་པ། ཏེ་ནེ་མ་ན་ད་ཡོང་ཆ་མེད་ན་སེམས་ཅན་ནི་ན་ཁོ་ཁོ་རི་ཕྲུ་གུ་རང་ཕྲུག་རིན་ཅན་ཟེར་མཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ད་འི་ཀ་ན་པ་ཏ་ཆེ་དེ་རེ་ཡ་ལེ། སེམས་ཅན་ཅིག་ཨིན་ནང་ས་བིལ་ཅིག་ཨིན་ནང་བི་ལེག་ཨིན་ནང་ཡ་བ་ལང་ཅིག་ཨིན་ནང་ཡ་ག་ཟུག་སེམས་ཅན་ཅིག་ཨིན་ནང་ཁོ་ཁོ་རང་རང་ཕྲུག་རིན་ཅན་ཅོས་སེ་མ་ན་ཁོ་རང་ཡ་བ་ལང་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ཤང་ཀུ་བེ་ཏོ་ཟ་ན་ཡང་ཨ་མ་དེ་གི་སྲུང་སེ་བེ་ཏོ་རོ་ལ་སྲུང་སེ་དུག་ཡ། ཡ་ཨ་མ་ཤང་ཀུ་ཟ་ན་བེ་ཏོ་ཡང་དེ་ཀེ་ཨ་མེ་དེ་ཀེ་ཁོ་རེ་དུག་མཁན་ཅིག་ང་བི་ཌིའོ་ཅོས་སྐབས་ཤིག་མ་ཐོབ་པིན་ནང་ཡང་ཆ་ཞིག་ཐོབ་པིན། ངེ་ཅག་གཟིགས་པོ་ལ་ཕེ་དོ་ཅོ་ན་ང་ནག་ཐག་ཞིག་མ་ཅོ་ཡུ་ཞིག་ང་མང་པོ་ཐོང་བྱུང་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་སེམས་ཅན་ནི་ནང་ཁོའི་ཕྲུ་གུ་རིན་ཅན་ག་ཟུག་ཞིག་དུག། ཏེ་ནེ་དེའོ་ངེ་ཅག་གཟིགས་ས་མཛད། ཏེ་ནེ་མ་རིན་ཅན་ཅོས་སེ་ཁོ་དེ་ཀེ་ཁུར་རེ་རུལ་དུག། ད་ཁོ་ཤི་མཁན་པོ་ཧ་གོ་སེ་ན་ཧ་མ་གོ་དུག་ང་ང་པ་ཏིག་མ་སོང་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངེ་ཅག་ཉན་དོང་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་མཛད། དེ་ཀེ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད། ཤེར་མཛད། ཏེ་ནེ་ཁོའི་ཨ་མ་ལ་ཡ་ཕྲུ་གུ་ཤི་ཆ་ཤི་མཁན་པོ་ཤེས་སེ་འགྲོ་ཡ་མ་ཤེས་པ་ལ་ཁོ་ཁུར་རེ་འདྲེ་འགྲོ་མ་ཁུར་རེ་རུལ་དུག། ད་ཁུར་རེ་ཁྱེར་པ་མ་ཐོང་། ད་ད་འི་ཀེ་ལེབ་དུག་ཡ་ལེ། ཁ་ཚང་ཞག་པོ་སྔོན་མ་ཞག་པོ་ཨ་ལྕང་མའི་ཁྲོད་དུག། དེ་སྔོན་མ་ཞག་པོ་ཡང་ཉི་མ་སྒྲོན་མོ་ཡི་ཀེ་ཟེར་གི་དུག། དེ་ཉི་མ་ང་ཕང་སམ་སེ་ཕང་པ་ལ་མ་ན་མ་ཡན་ཡ་ལེ། ཁོ་ཁོ་རང་དེ་ཁུར་རེ་རུལ་མཁན་ཅིག་ཁོའི་ད་ཡང་ཅིག་ཅིག་མིག་ཡ་ཏོག་ཐོབ་ན་དེ་ལ་མི་ཁར་ཞིག་དང་ཅོ་ཤུག་པ་སེ་ཁྱོངས་སེ་ན་ཕང་དང་ཁྱེར་རིན་སམ་པའི་ཏེ་མི་ནེ་མ་ན་སྙིང་རྗེ་དུག་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁྱི་ཕྲུག་མ་མང་པོ་དུག་པ་ཡ། ད་ཁྱི་ཕྲུག་མང་པོ་ཏེ་དགུན་ན་ཁྱི་ཕྲུག་མང་པོ་ཏེ་ནེ་ཡུག་ཤི་ཆ་རུག་པ་ཅི་ཟེར་སོག། ད་མ་ན་གྲང་མོའང་སྙིང་ཆུ་ཞུགས་སེ་ཟེར་དུག་པ། སྔ་མེ་ང་ཅེ་འགྲོ་བིན་དགུན་ན་ཏེ་ནེ་སྙིང་ཆུ་ཞུགས་སེ་ཤི་སེ་ནོག་ཟེར་ཆེན་པ་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ཁྱི་ད་ང་ཅེ་ཉ་ཟུག་ཉར་ཁན་ནི་ཁྱི་ཨིན་ནོག་པ། ད་ཁོའི་ཕྲུ་གུ་དུག་གུན་མ་ཕང་པ་ལ་ཀྲོང་ཤི་མཁན་པོ་མ་ན་ཁྱི་ཕྲུག་ཤི་མཁན་པོ་ཨ་མ་ཉ་ར་ཆོ་དུག་པ། ད་དོ་མ་ན་ག་ཟུག་ཤི་ཟེར་པ་མ་ན་ང་ཧ་མ་གོ། འི་ཁྱི་སེར་པོ་ད་མ་ན་དེ་སྔན་ཅི་ཡ་དེ་ཀྱང་ཟུ་རི་ག་ཕང་སོང་སོ་ཡ་ལེ། དེ་ཀྱང་ཟུ་རི་ཕང་སོང་པ་ང་ཅེ་ཕྲུ་གུ་ནི་ན་ཁྱོངས། དེ་ང་ཅང་ཕིངས་སེ་ཕང་ཁྱེར། དེ་ནེ་ཡང་ཕྲུ་གུ་ནི་ཁ་ཀྱག་དེ་མ་ན་པ་ན་དོ་མ་ཕང་སྡིག་པ་ནོ་ཁོ་མ་ན་དེ་ཀྱང་ཟུ་རི་ག་བོར་སོང་སོ་ལོ། ཡུན་ཅིག་སུས་བོར་སྤིན་ན་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་དོ་མ་ན་ཕང་མཁན་མ་ག་ལ་དེ་ནོག་པ་ཡ། དེ་ག་ཕང་སོང་པ་ཁོ་ཨོ་མ་མེད་ཅང་མེད་པ། དེ་ནེ་ང་ཅེ་ཕྲུ་གུ་ནི་ཉ་ར་ཆོ་སེ་དག་ས་ལ་འདི་གི་དུག་སོང་ཡ། ད་ད་སྔ་ཏོག་ཕི་ཏོག་པོ་ཁར་ཞིག་དང་དེ་བར་བར་ཡ་དེ་ཅེ་ཆོ་སེ་ཅི་ལོ། སྔ་ཏོག་ཕི་ཏོག་པོ་ཁར་ཞིག་དང་ཉི་མའི་ཀུང་ང་ད་ཁོ་དང་ལོ་ཡོང་མི་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ང་ཅེ་ཕྲུ་གུ་ནི་མ་ཕྲུ་གུ་ཁྱི་ཕྲུག་ཁྱི་དེ་མ་རིན་ཅན་ཅོ་སེ་མ་ནི་མི་འདྲ་ཅོག་པ་ཡ། ད་ད་དེ་ག་ཁྱི་ཕྲུག་ཁ་ཅིག་དུག་ཡ། དེ་འུ་ང་ཅེ་ཕྲུ་གུ་ནི་ཐོང་ཅེ་ན་ཡང་ཁྱོང་ཅ་ནོག་ཡ་ན། ཡ་ཇུ། དེ་ནེ་གཟིགས་ས་ད་དེང་སང་འདི་ཁྱི་དག་སི་ཀྲོང་ཤི་མཁན་ཀྲོང་མཁན་པོ་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ན་དུག། ཡིད་དུ་ཙོགས་ཤིག་ཤི་དུག་ཡ། ད་སྡིག་པ་རིག། ཡ་ཇུ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།